Bambang kau, eh. Sikok lagi Randy. Syuting kau ngajak aku di mano itu, eh? Kau dak selesai-selesai kau. Jangan dibahas lah di sini. Jadi yang nganggep guru tuh tahu, terus yang Pak Dewe ngomong pernah dak guru ngajar ke berkarya kita langsung mutus ke hubungan. Sudahlah, sebatas mano kau tu bekarya? Iyo, banyaklah pengalaman aku karena aku ni baik hati dengan Anda. Misalnya memang gurunya nih, misalnya aku ada guru, terus guru itu ngajarin, oh kamu tidak boleh berkawan ini, mutus ke hubungan. Sudahlah, eh. Ilmu aku tu lebih banyak dari kau, kalau. Terus juga ya, aku lihat Dedi ni sekarang tambah lama tambah cak lesu gitu kau. Iyo, jangan-jangan nemen diludahi. Dak semangat itu dia. Tahu dak? Gelap. Gelap mataharinya. Cahayanya sudah tertutup. Tertutup ngapo? Banyak awan tu ya. Sering disedot. Tapi aku terus terang, sebenarnya aku sama Dedi tu, kalaupun memang ada masalah, sudahlah, kawan juga kan. Sudah, anggap hilang. Cuman aku yang bermasalah yang waktu kita syuting di museum kemarin kan. Dia nyegak-nyegak depan wong rame tu, dia nyegak-nyegak kita, memposisi ke dia, dia tu juga buruk. Dia dijingok wong. Berarti dia membuat kita buruk galo-galo kan. Yolah, aku ngomong, "Jangan cak itu lagi, dak lemak dijingok wong," ya kan? Iya. Bener dak aku? Bener. Dak ada salah kan? Iya, daripada kayak kita dinilai buruk sama wong. Is, wong Indosiar, wong ado gawe cak itu nian, gawe nyumat, nyegak-nyegak depan wong rame kan dak lemak. Iya. Lemak lah aku ngomong. Apa pembelaan dia kemarin? Apa kemarin sih, Pak? Dia ngomong. Iya. Tapi kan memang aku kan cak itulah kan. Iya, dia ngomong aku cak itu. Ya memang tahu, memang kan, tahu cak itulah. Tapi kan ini kan posisinya kita ni syuting di tengah wong rame, dijingok wong. Dak lemak lah kalau misalnya nyegak-nyegak tim mak itu. Lemak dak cak itu? Dak lemak kan, bila perlu kalau memang ada kesalahan ya omongi. Misalnya Beli nih ada masalah. Dek, jangan cak itu, ini, cak ini. Nah, ngomong be lambat-lambat. Dak perlu nak. Dak lemak dijingok wong. Berarti kita tuh buyan galo-galo menurut aku. Sama yang marah-marah itu juga buyan. Tapi kalau nak jingok ya, serasa itu tuh atasan marahi bawahan. Iyo, dak lemak. Berarti lah. Kak Dedi tuh atasan berarti ya? Atasan. Atasan yang buyan. Tidak, buyan galo-galo menurut aku kita dinilai wong, yang marah-marah itu buyan, yang dimarahi juga buyan. Jadi kata wong, buyan galo-galo lah. Iya. Masuk yang marah-marah itu buyan juga. Teko narasumbernya jadi buyan. Lain kalau misalnya kita syuting yang di tengah hutan, yang cuman tim kita bae kan, dak katek wong, dak apo lah dia nak nyegak-nyegak apa, nak marah-marah apa, mungkin kalau ada salah. Di situ kan posisinya kita di tempat umum, dijingok wong. Goblok menurut aku. Kalau ada apa-apa itu be ngomongnya tuh, kalau perlu pelan-pelan be, jangan sampai dijingok. Iyo, jangan sampai wong tahu kebuyanan kita kan. Kan ini kan sudah keluar galo nih. Kak Dedi keluar. Pertama kali yang bikinnya tuh Dio. Dio dewek yang keluar. Terus ada Okta yang keluar. Terus ada Diantri. Sebenarnya sih kalau Dio nak keluar tidak masalah itu wong sikok itu. Kira-kira wong-wong yang sudah keluar ini lagi, misal kalau nak masuk lagi, kira-kira nerima tak masih? Di sini kan bukan aku dewek kan yang memutus ke, misalnya Koko memutus ke untuk nerimo, ya sudah, aku welcome secara profesional pada saat mungkin bikin konten atau syuting. Mungkin tidak akan jadi sedekat dulu cak itu nah. Aku syuting secara profesional bae cak itu nah. Kalau ada mereka, sudah cak itu bae. Kalau Koko? Cak Oji Beli juga sebelum galak ngerekrut wong lagi cak nah. Jadi kalau misalnya dia nak syuting sikok video itu, saat itu sudah habis di situlah. Tapi ya jingok dulu di balik syuting itu tuh apa tujuannya. Misalnya kita nak syuting untuk apa cak itu kan. Untuk lomba misalnya kita butuh pemain. Mereka galak. Mereka galak misalnya. Dia tiba-tiba. Laju galak. Sudah, untuk yang cak itu bae cak itu nah. Tidak sampai jadi member nian cak dulu. Tidak ada cak dulu lagi. Iya. Atau misalnya ada endorse misalnya kan. Nah, butuh pemain. Yo callingan bae sekarang. Sekarang lebih ke callingan bae sih. Cak itulah sih. Ya, caknya lebih bagus sih kita callingan bae kayak itu nah. Wong yang masuk di Bintang Production tuh dak ngerasa dipaksa untuk datang. Terus juga kita juga dak pernah harus bikin konten untuk mereka kayak itu. Untuk sekarang Bintang Production tuh yang ini inilah. Kalau nak butuh wong tinggal panggil bae. Dan juga kalau rame-rame wong nambah pening nih. Iya. Tidak ada merubah cak itu nah. Kalau rame-rame merubah bisa jadi lebih bagus, tak apa-apa sih. Kalau rame-rame ngerame ke bentuk apa? Kalau rame, pecah bintang bulan di balik awan. Bintang bulan di balik awan, salaman galo. Bukan lebaran apa? Iya, udah cabul lah. Salaman. Salaman. Bagus itu, caknya box office sih. Ada Koko pula. Ada Kak Dedi. Itu caknya penulis naskah Kak Dedi tu sudah. Seputar ya. Muter-muter cak itu. Jadi cak mana tim kita ni? Berarti cuma lima ikok, ya? Kita bertiga, Wulan sama Ian. Iya. Yang tim utama. Yang lainnya yo, kalau dibutuh ke bae, callingan. Itu pun juga di-calling kadang banyak tak bisanya. Iya. Dan juga kita susah loh nyari misalnya cak Wulan kemarin, Kak, nyari editor. Kalau nyari editor mungkin agak susah cak itu nah, ya. Untuk bener-bener masuk ke Bintang Production yang ngerasa bener-bener memiliki cak itu nah. Kebanyakan sih wong kalau editor tuh galak sudah punya tim dewek. Iyo. Dak setuju cak, contohnya cak Bang Jess nah. Dia kan bisa ngedit. Terus tuh ada channel pulo dia dewek. Jadi dia lebih mengutama ke channel dia. Iya, channel dia. Daripada Bintang Production. Halo dulur-dulur, aku Cik Maria. Nak nginfo ke sama dulur-dulur sekalian, jangan lupa tonton Bintang Podcast setiap hari Senin jam 10 pagi hanya di channel YouTube Black One. Jangan lupa ya, subscribe, like, dan komen. Oke, pencet loncengnya. Ting tang, ting tang, ting tang, ting tang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi masyarakat Kota Palembang, jangan lupa saksikan Bintang Podcast setiap hari Senin jam 10 pagi hanya di channel YouTube Black One. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih.